አለ ሐሰብ ወዲ ሐሰብ፣ ኮፈ ወዐልካ። መርሐባ እቡ። አድወማትና እንደ ሐሸምካ፣ አሰናይ ደሐን መጻእካ። አሰናይ ደሐን ጸንሐክ። እብ ስሜት እሹ ስነ ጥበብ ንሐምዳትካ። ሽክረን ባረከ አላህ ፊኩም። ህናመ እብ ስሜት ጤሾ ስነ ጥበብ ንሐምደኩም እብሊከ ለለት ላፊኩም። እዛ ታሪክ ደርፊ ቀደም ትብል ሓጻር ዕላል ብዛዕባ ብትግረ ስለ ዝኾነት ናትካ ዜማ'የ ሰላምታ ናብ ትግረ ክገብሮ ፈቲነ። ክኢለዮ ዶ? ጽቡቕ ጌርኪ ክኢልክያ። ሕራይ እምበኣር፣ ኣርእስቲ ደርፍኻ እንታይ እያ ትብል? ኣርእስቲ ደርፈይ ማዕርክ ሸብካው ዲቡ ወይ ጊማይ ባለስ መጥቤሕ ኩሉ። እንታይ ማለት እዩ? ማዕርክ ሸብካ ዲቡ፣ ማዕርክ ውግእ ማለት እዩ። ሸብካ ከኣ ማዕርክ ሓይሊ ዘለዎ ማዕርክ፣ እወ። ጣቂ ማዕርክ ማለት እዩ። እቲ ውግእ። ኣስፍሕ ኣቢልካ ኣበይ፣ መዓስ፣ ብኸመይ ኣኸ ተደሪፋ? ትሕዝቶ ናይታ ደርፊ ዝርዝር ኣቢልካ ግለጸልና፣ ቅድሚ ናብታ ዜማ ምእታውና። ኣዮ፣ እዚኣ ደርፊ እዚኣ፣ እቲ ትሕዝቶ ናታ ማዕርክ ሸብከ ዲቡ። እወ። መልእክቲ ናታ ከ ጥብዓት ተጋዳላይ፣ ጅግንነቱ፣ ተወፋይነቱ፣ ድሌት ናጽነቱ፣ ሽዑ ዝነበረ ኣብ ቃልሲ ዝነበረ ናይ ብጻይነት ድዩ፣ ናይ ኩሉ ተጠዋርነት ናይ ተጋዳላይ፣ ንሱ ጥራሕ ዘይኮነ፣ ኣብ ውሽጣ ብዙሕ ነገራት ኣሎ። ህዝቢ ጥራሕ ትገልጽ፣ ውሽጥኻ ህዝቢ ብገንዘቡ፣ ብርሃጹ፣ ብጉልበቱ ንሃገረይ ኢሉ ምስ ደቁ ተጋደልቲ ሽዑ ብሓባር ዘካይዱ ዝነበረው ቃልሲ፣ ንሱ ጥራሕ ዘይኮኒ፣ ህዝባዊ ግንባር ካብ ቀዳማይ ጉባኤ ድሕሪሁ ንእሽተ ንእሽተ ማለት እዩ፣ ብሓደ ሓደ ንህዝብካ ንምምሃርን፣ ንተጋዳላይ ትምህርቲ፣ ንህዝቢ ከተማታት ካብ ሓደ ሓደ ሓንቲ መዓልቲ ጥራሕ ዘይኮኒ፣ ብሓደ ሓደ ከተማታትካ፣ ገጠራትካ ሓራ ንምውጻእ ትገብሩ ዝነበረት፣ ካብ ቀሮረ ጀሚራ ንናቕፋ፣ ናቕፋ፣ ኣፍዓበት፣ ድሕሪ ኣፍዓበት ንከረን፣ ደቂ ምሓረ ኣቢላ፣ ንመወዳእታ ባጤዕ፣ ትገብሩ ዝነበረት ኩሉ ሓራ ዘውጸቱ ከተማታት፣ ንዓኡ ትገልጽ እያ እታ ደርፊ። ግን ንዚ ትገልጽ ካላ፣ እታ ደርፊ ድሕሪ ደረፍክዋ እዩ። ግን ናዚ ክትገልጽ ካላ፣ እቲ ዝነበረ ጅግንነት፣ ዝሓለፈ ጅግንነት እያ ትገልጽ። ንሳ ብድሕሪት ኮይና፣ ዝሓለፈ ጅግንነት። ወለቲ፣ ንዚ ኩሉ ኣይዓገበዩ ነደርጊ ሽዑ፣ ኣብ ኩሉ ምስ ከሰረ፣ ንሰውራ ኤርትራ ንምጥፋእ ኢሉ፣ ንኩሉ ንሶቭየት ድዩ፣ ንካሊእ ኩብያ ድዩ፣ ካሊእ ዓለም ሓዊሱ ንሻሽዳይ ወራር ዝበሃል ተዳልዩ ንሰውራ ኤርትራ ንምጥፋእ ሽዑ ዝጭርሖ ዝነበረ ግዜ እዩ ነይሩ። ግን ነቲ ጭርሖ ዝጭርሖ ዝነበረ በላሽ ክም ዝነበረ፣ ካብታ ቀደም ዝነበረት ከሳራ፣ ናይ ሻሽዳይ ወራር ተዳልዩላ ዝመጸ ከሳራ ክም ዝከፍአት፣ ንዓና ካብ ኣንጣሩ ንዓትና መክሰብ ወላ ብዙሓት ስውኣት ንክሰረላ እምበር፣ ዕጥቄና ኣደልዲልና ኢና። ሓይልና ካብ ዓለም ሽዑ ሓያላት ምዃንና ሽዑ ብዓለም ተፈሊጥና ኢና። ህዝብና ሽዑ ሰውራና ሓይሊ ክም ዘለዋ ኣሚንና ኢና ኢሎም ምስ ሰውረቶም ጠጠው ዝበለውሉ ግዜ እዩ ነይሩ። ሓያል መልእኽቲ እዩ ዘለዋ። ሓያል መልእኽቲ እብል ከለኹ ሰብ ናቱ ክመጉስ ይኽእል፣ ግን ወላ ብቲ ዓቕመይ ንዓኡ ክም ትገልጥ እየ ኣነ ሓሲባያ። ቅድሚ ናብታ ዜማ ምስትምቓርና፣ እዛ መሳርሒ ሙዚቃ እንታይ እያ ትበሃል? እዚኣ መሰንቋ ትበሃል። ሕጂ ሕና ብልምዲ ረባባ እንብላ። ዋላ ሕጂ ቀዲመትኒ ራእ በጺሐ ነይረ። መሰንቋ እያ ተሽም ናታ። እብ ትግሬ መሰንቋ እንብላ። እወ። ወላ እብ ትግርኛመ እንተ ደይ ሐሴኮ መሰንቋ እያ ትበሃል መስለኒ። እብ ሕዳረብት መሰንቋ ትበሃል። እብ ናራ መሰንቋ ትበሃል። ኣብ ዳርጋ ነዚኣኦም ብሄራትና ኣብዚኣ መሳርሒት እዚኣ ዝጻወቶ ኩሎም መሰንቆ ይብልዋ። መበቆላዊ ሽማ መሰንቆ እዩ። መሰንቆ እዩ። ሕራይ ጽቡቕ። ናብታ ዜማ ንምስትምቓር እስከ ንእቶ። ጊማይ ባልስ መጠበ ማስከር መናክፋ ለማስከረ ዴሽ ያቀብል ብጁማ ተአተ ብሬን ወከላሺን አስለሐት ተሐባበረ። ዴሽ እንትል ደርግ ጨበል ጣሊም ከፍለ። ለመስክ ቤለ እበ ፈግር ሐግለ ርድ እሳት ገባ ወአስተር ገበይ አለበ። ዴሽ ወከሊባይል አርድ ዲብ ጫባ ገለገለው ገበን ገናይዶ ገለ ዴሽነ ሰለመ። ዴሽነት ወጃ አፍአባት ናክፈል እንደ ሐረረ አተ እተ ብጁም እስከ ቃበተ። ክላብ ለእንትል ደርገ ቀርዐ ዲበ ድፋዐተ። ሰረ ገበት ገለብን ወሰረ ሰለመት እበ ርውሐተ። ክላብ ልንትል ደርጊ ገሌ ሰለመት ባርዋታ ስከ ድባታ ሰላም ረፋት እግል እደራፋት እግል ሰላም ጣዳ ልንትል ከረን አተንሱ ልንጣፍ ዐበትላተ ሸባብ ለሐተ ሹሮተ ስከረን በገሰ። እግል አብደል አባዩ ጡሩ ህደፍ ባጥራ በሐተ ደርበቱ ፉርተ ጣብጠ ለምሐጣተ። ዲሽ እንትል ደርገ ባርውሐቱ ሸተተ ለዐውተ እንትልናተ ወይሁም ህሌት ባክነ መዓርክ ሸብከ ዲበ ከረን ለአጥራፈ። እዳን ዐሎ ደርጊ ቤድሐት አላት ደራከ አፍሽልቱ ወራሩ ሸባብ ልኡረ ህደፈ። እስቅ ዐደ ኢትሐርር ህተ ኢተርፍ ለዕለተ ትገስክ ከወደርጊ የንዳት ናስሐከ። አለትርያ ወሻባ ደርጊ ኢትካርጃከ አብጣ ለናር ክሰረ ሰላም በላው ሐላፋ። አስሓብ እከለ ዴሽከ ወሕደግ እግል አርዳተ ኢትከረ ክፉፈ ስክ ሕርያተ። ዶር እበ ማለ ወዶር እብ አርውሐታት፣ ክሉ ድወል ህሊት እለ ለሻዳታት ስነይ ወባር እንቶ ከረን ወናቅፈ ደቀም ሐረው አፈበት ምስዋለ ሚነተ። አብጣል እለ ትርየ ሳብተት ለዕላመተ እግል ሕርየት ወሰላም እትለን ለጠሸደ ትዘክሩ ለሻብና እብ ክለ ቀድረተ። ወጊማይ ባልስ መጠበ ባርከ ዲበ ምግቡ፣ ሕሉፍ ተንጂም ሻቢት ዐዱ የህይቡ፣ ደርግ ወለ ወዲሩ አፍገርነሁ ምን ግቡ፣ ጅንዲ ዋጥቀ ታሚቱ ዲበ ደፋ ለስሕቡ፣ ወጊማይ ባልስ መጠበስ ዲበ ደራግ ጽረረት። ደርግ ለዮም አመት ያላት ታላት፣ ወላጀበ ሻብየት እንትሎም ታደላት፣ ሚምተ ወከረኖፍ ለይባላ ዕላላት፣ ሸባብ ህጁም አተህለው ወጀድሃዳት። ውላድ ለሰከለ ቦም ለሳዐት ተማረከት። ወጊማይ ባልስ መጠበ ባልስ እዋል ለአክረ ደርግ ለምልከ ግድም ፎተው ሐልፈ እንስሓብ ኢጠምሩ ሻዕብየት ምነ ሰልፈ። ደርግ ባከይ ኢማን ገናይትከ ተርፈ ጊማይ ባልስ መጠበ ባልስ ግርኩ በርክር ባኪኪ። ኢማን ወደይ ወስብር ኢሀይ ካድረ እንቲ ይብላሁ ለአዋልስ ሰከይ ምን እንትልኪ ንኡሽነ ወላ ዐቢና ክና እግል ንሕና እግልኪ። ኢምባጥር ምንዳ ለስቅ እንቲ ኢትከፊ ካድረ ሐመልማል እበ ለትብሊ። ወጊማይ ባልስ መጠበ ባልስ ባርባሩ። እለ ነፍስ ሸዕብየት በዲር ትወአገሩ፣ ሐዩት ጉርጉር ርኢኩ ልትበስ ዲብ ቀተሉ፣ ወጊማይ ባልስ መጠበ ባልስ ባድባርንቱ። ግረ ለያቀብል ሸባብ ሃጥር ርኢኩ ደይ ወዕንታት ወገሩ ለጋይስ ዲቦም አስተቅረብኮ ማዕረክ እተ ሻብክ ወቶም ያቀብሉ። ናክፈል አስፋራታ ናክፈል አጥራፋታ እግል ወጊማይ ባልስ መጠበ፣ ጊማይ ባልስ መጠበ፣ ወጊማይ ባልስ መጠበ፣ ጊማይ ባልስ መጠበ፣ ትስነይ ወዓል ግድር። ሸባብ እንደ ለሃጅም ብሬም እንደ ለሀድር፣ ሸባብ እለ ትርያ ግራሊ ታቃብል፣ ውላድ ለናሻብለት መንፈሶም ዶር ማዕረክ ለህድር። ህቶም ዐውቱ ልብልዮ ደርግ ጨበል ከፍል፣ ግንሆ እሊ ገናይ ድብ ክል ሕብር ወግንሆ እሊ አሲር። ወመን እሊ ለሓከ ወመን እሊ ለአስል፣ ገለ ሱዳን ደረግ እንደ ለሀድን ወገለ አሲር ጋባ ተሓየሰ ስጅን። ዐዋፍ ዐሌሆም ሸባብ ለሰከይ ዋጥን ደርግይ ሀማና አዲማ ሚመ ለአቃብል እምኖ ስምመት ወምስሉ ድወል መን ለሓብር ዴስነ ሻምት ኔዳሉ ብኢማን ወብስብር። አዲማ ህሌት ለዴና መራር ለለአምር። እስክ ዐውተ ወሰላም ወስክ ዐድና ይንሐር ሕና ወሌ ደርጌ ምግዶርጌ ቢን። ክምሰላ እቲ ግዜ ስረድ ነዊሑ ሕጂ ከ። ደሪፍና ይንፈልጥ 20 ገሌ ዓመታት ጌርና ዘለና እዚኣ ደርፊ እዚኣ። እወ። ንስኺ ሰለድ ነጊርኪነ ብዝያን ክልተ መዓልቲ ቅሩብ ደካከራ ጸንሐ እምበር ገለ ኣጥፊእናዩ እቲ ደርፊታታ። ብጣዕሚ ጽቡቕ ኢና ብዙሕ ከነስተማቕራ ጸኒሕና። ኣብ መንጎ ካብታ ትሕዝቶ ናይ ደርፊ መንእሰይ ዓዲ ከሊኡ እዩ፣ ደርጊ ዓድኻ ተመለስ፣ እንታይ ኣሚንካ ኢኻ ሻድሻይ ወራር ትመጽእ ደለኻ? ዝብል ትሕዝቶ ክሰምዓላ ጸኒሐ። ሓቀይ? ኣብቲ ግዜ እቲ ክድረፍ ከላ እዛ ዜማ እዚኣ፣ እቲ ዝነበረ ሃዋህው፣ እቲ ዝነበረ ስምዒት ብኸመይ ትዝክሮ? ከመይ ከ ትገልጾ? እቲ ሽዑ ግዜ ናይ ቃልሲ እዩ። ንሳ ከኣ ኣካል ናይ ቃልሲ ነይራ። እዋ። ሕጂ ብሓቂ እቲ ናይ ቀደም ደርፊታት ኩሉ ጽባቕ እዩ። ናይ ቀደም እዚኣ ካብዚኣ ተሓመቅ ኣይትብልና፣ ምኽንያቱ ኩሉ ሰብ ድሌት ናይ ናጽነት ስለ ዝነበረ ኣብዚ ጀግንነት ይደረፍ ዝነበረ ኩሉ ጽባቕ ነይሩ። ግን ብፍላይ ክንቦብካ መልእክቲ ነይረዋ ሽዑ እብ ሰራዊት፣ እብ ግንባራት፣ ወላ ክሳብታ ዘርፊ ኣስምዖና ገለ ዝብል ወራዕክቲ ናይ ምርጫ እብ እንዴ ድምጺ ሓፋሽ ገለ ይሰዶ ነይሮም ሰራዊት። ምክንያቱ ኣካል ናቶም ስለ ዝኾነ ሽዑ፣ እቲ ናቶም ሽዑ ናቶም ባህሊ፣ ነቲ ናይ ተጋዳላይ ባህሊ፣ ነተ ጀግንነት ባህሊ ናቱ፣ ተወፋይነት ናቱ ባህሊ፣ ትብዓት ናቱ ባህሊ፣ እብ ናቱ ባህሊ እተ ክንቦብ ትገልጽ ስለ ነበረት፣ ኩሉ ተጋዳላይ ሽዑ ይፈትዋ ነይሩ፣ እቲ ቋንቋ ቅሩብ እንተ ደይሓጸረዩ ማለት እዩ።